Peue beutôi Isa Almaseh meuninggai? Pakon umat Nasrani hana peucaya Allah peuseulamat Isa dari kayée palang? Dan meunyoe beutôi jih bak kayée palang, pakon diseumah sibagoe Tuhan? Umat Islam seuréng jiteumanyong lagée nyan. Kiban nyang seubeutôi jih? Meungeunai meuninggai Isa Almaseh, Al-Qur'an geubri thée, meusijih dalam Qur'an surat Ali Imran ayat 55, "Hai Isa, seusunggoh jih Lôn akan Lôn peusampoe Droeneueh keupada akhé ajai Droeneueh dan kupeuék Droeneueh lam pangkuan Lôn." Lagée Qur'an surat Maryam ayat 33 geupeugah, "Dan keuseujahteuraan geupeulimpah ateueh Lôn, bak uroe Lôn meuninggai, dan bak uroe Lôn geubangkét udeb keulayi." Isa Almaseh meungalami meuninggai akhé ajai watée Gobnyan na di bumoe. Óh lheueh meuninggai seulama lhée uroe, Gobnyan geubangkét dari meuninggai, udeb keulayi dan geupeuék u syeuruga. 600 thon sigohlom trok Isa Almaseh, Nabi Rayeuk Yesaya geukeumalon, Gobnyan teuseksa deungon keujam, teuma geutanggong nyan deungon saba. Babah Gobnyan hana geupeugah sapeue, lagée aneuëk bubiri nyang teuba bak teumpat sie, atawa lagée nang bubiri nyang teungoh teucuku bulée. Teutuléh lam kitab Nabi Yesaya, pasai 53 ayat 7. Keumalon Nabi Daud leubeh 1000 thon sigohlom Masehi, "Teunaga ulôn habéh lagée ié nyang ro. Banmandum tuleueng ulôn leukang nibak sendi jih. Até ulôn meuléléh saban lagée lilén. Rukung ulôn tho krieng lagée pieng-pieng kaca. Lidah ulôn meulikek nibak langét-langét babah ulôn. Po teu Allah neutinggai ulôn di ateueh abée lagée ureuëng nyang ka maté." Kitab Zabur pasai 22 ayat 15 sampai 16. Watée Isa maté bak kayée palang, le ureuëng nyang kalon, Siti Maryam ibunda Isa Almaseh, le ureuëng inong nyang ikot Gobnyan, dan syedara ngon kawöm murit-murit Gobnyan. Bak watée geupeubeudôh dari meuninggai dan geupeuék u syeuruga, meunan kheueh dikalon lé ureuëng ramé. Peue paedah meuninggai dan geupeu udeb keulayi Isa Almaseh bagi geutanyoe? Isa geupeudamai geutanyoe ngon Allah supaya geupeuamphon desya lé Po teu Allah. Kamoe peusampoe bahwa ngon peurantara Almaseh, Allah geupeujeuet manusia jimeugot lom teuma ngon Gobnyan. Geutanyoe jiôh dari Allah kareuna meudesya. Deungon tameuiman keu Isa Almaseh, geutanyoe meurumpok rahmat supaya ngat toe ngon Po teu Allah. Jadi geutanyoe meuteumé keuseulamatan syeuruga meulalu Isa Almaseh. Jak geutanyoe tameuiman keu Isa Almaseh.